Tenei ka kilokilo tatou ki te fakasologa o kogakoga taua loa i luga i te fenua o tatou ko Vaitupu. Ko te kogakoga tenei taua kii foki loa, tela e iloa ne tatou e isi se loto foliki tela i ei. Ko te mata mai eiloa konei o Vaitupu, tela foki fakaigoa ki luga i Muli. Kae i te taimi tenei, i ata tuku fakasolo pito o te fenua o tatou ko Vaitupu, e iloa foki ne tatou i te fenua tenei ko Vaitupu se fenua e pulepulegina ne aliki. Tenei la i luga i te ata tenei, e latou kola ka fakasolo atu ne latou i te faipatiga latou ki luga i kogakoga taua o te fenua o tatou ko Vaitupu. Ko aliki eiloa o te fenua o tatou tenei ko Vaitupu, fakatasi ei mo te sui ki loto i te fale o Palamene o tatou. I te taimi tenei ka fakalo Au nei ko Puapua, ko te ulu aliki o Vaitupu i te vaitaimi tenei. Tenei ko Nemaia. Ko te kaukaiga o aliki, tenei ko tu au i taimi tenei fakatasi mo te kau aliki o matou taimi tenei. Au ko Uaresi Petueli, te tino e tokotasi i te tokoono o Vaitupu. Tenei faipati loa au. Iru. Tokotasi foki o te kau aliki i te vaitaimi tenei. Te tagata foki tokotasi te aliki o te potukau matou i Vaitupu nei i vaitaimi konei. Tenei o fakailoa atu ki luga i te malu o te fenua o tatou, ko au nei ko te sui tokotasi o tatou Vaitupu ki loto i te fale o Palamene. Tenei taimi tenei au e fakatasi foki ki luga i latou konei te tokoono o tatou, te malu o aliki o Vaitupu. E matea ei ne tatou a aliki, io me ko te tokoono aliki i luga i te fenua o tatou ko Vaitupu. Fakatasi atu ki ei o te susuga Iuta Tanielu, tela ko te sui ki te fale lukuga io mo te fale Palamene mai te fenua o tatou tenei ko Vaitupu. Te ata tenei. Te igoa o te kogakoga tenei e tu atu nei matou i ei i te ata tenei ko Sailine. E tonu. A te kogakoga tenei e tautala taua i ei. Tenei loa te kogakoga, te koga fakagamua, e igoa ko te manafa fakagamua o aliki. E lavea mai ne koe. E tu loa a fale kona o tino i laukele loa o latou, io mo ko manafa o latou. Kona loa e tafa mai loa ki tai i te aria. A te koga foki loa tena, ko te fakaotiotiga loa o te mata o te fenua tenei o Vaitupu, io mo ko Muli ki te fakaotiga loa ki te feitu tenei. Te vaka foki tena ko te Cisco tena ne kasa i luga i te kogakoga foki loa tenei fakaigoa ki luga i Tualelea i te fenua o tatou ko Vaitupu. Tena ulu niu se kogakoga taua e lasi kii eiloa, kae ne fesoasoani foki ei ki luga i te taimi o te kaitalafu. Tatou a te motu taua foki eiloa, motu o te fenua tatou ko Vaitupu, e i ei loa ki luga i Vaitupu, i luga i te fenua tena ko te Motu o Tanifa tena. Tena te ata, tena te motu tela e fakaigoa ki luga i te Motu o Tanifa. Ke oko mai tenei ko Saniuta, ne? Saniuta te kogakoga tenei. A ko fakaita ki tasi kogakoga tenei, ko Patamo. Ko Patamo mo sa igoa ia ko Matapati. Tena te kogakoga, te koga tenei o Saniuta. Ko Muli, ko Saniuta, ko Matagi. Kogakoga la tenei tena ko Saniuta. E lasi kii atu te ulu niu o latou. Tela sikola. Kae i toku iloga atu nei, kae i mea e matea ne au i te vaitaimi nei, ko oko foki loa te matea ne au te lauolaola o niu, se gata i luga i te ulu niu, kae ke oko foki loa ki luga i lalo i fatoaga konei o pateta mo nisi lakau konei e matea ne au. Tenei, tela e tu i luga i te kogakoga Vaitupu tela e fakaigoa ki luga i Saniuta. E kamata atu i kona i Patamo,